নমস্কার। জে এস পৌপিগেত্ত তার প্রদীপ সিংহ ইউটিউব চ্যানেল মারফতে আজিকার এ বিশেষ গুরুত্বপূর্ণ এবং বিশ্লেষণর বিষয়হান ইলতাই আমি দীর্ঘ বহু বছর ধরিয়া আসামে সিওবিসি নিয়া যে চলেসে আন্দোলন, বারো ঘন ঘন মেমোরান্ডাম, বারো মন্ত্রীর লগে দেখা করা। এই ইস্যু এহান 5 বছর ধরিয়া খুব গুরুত্বপূর্ণ আকারে সমাজর বিভিন্ন সংগঠন চেষ্টা করতারা। তার ভিতরে হাবিত্ত গুরুত্বপূর্ণভাবে পইলা আগুয়াসিলাতাই যুব অর্গানাইজেশন, নিখিল বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী যুব পরিষদ। তানু এহানলো আগুইয়া সার্ভেহান করুইলা এবং তানুর উদ্যোগে অয়া গেলগা সার্ভেহান এবং রিপোর্টও আহিল। রিপোর্টর পিছেদেও মেমোরান্ডামও বারো দেনার আরাক প্রক্রিয়াহান আরম্ভ হইল। আমি ওহানর মাতে পারিয়ার মহাসভা আরম্ভ করল। দিল্লি যাত্রা করল, বিভিন্ন মন্ত্রীর লগে দেখা করলা, সেন্ট্রাল মিনিস্টারর লগে। লোকসভার প্রাক মুহূর্ত পর্যন্ত আয়া যেবাকা মন্ত্রীর কোনো ক্ষমতা নেই, উপিত আয়া তানু মেমোরান্ডাম দিলা। ওহানর পিছেদে যতগো মন্ত্রী আইতারা শিলচরে, প্রত্যেকহানাত দেখা করিয়া এহান ডিমান্ড করতারা। হুদ্দা হান নাগই, গাঙর মিটিংহান অইলেও, রথযাত্রাহান অইলেও, ইমে সিওবিসি ইস্যু। আদৌ সিওবিসি ইস্যুহান আমার আংকি গুরুত্বপূর্ণ, এহান ডাঙর প্রশ্নহান। আমি অবজার্ভ করিয়াছি, আমার কাদাত ত্রিপুরা, আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সিওবিসি পাসে। আজি তানুর লগে তুলনা করি, তানু কিহান ডেভেলপ অসিতা সিওবিসি পেয়া? কিহান আগুয়াসিতা? কম্পারেটিভ স্টাডি আহান করি। কইগো সিওবিসি পেয়া আগুয়াসিতা বা কিহান অসিতা? আমি কিয়া কায়গর পিঠিত যেবাকাও উঠিয়া পড়িয়া লাগেসিতা, মেমোরান্ডাম দেনা। যেগো মন্ত্রী আইলেও মে আখ্যান য়ারিহান, এলাহান আখ্যান বাজেইতা। এহানর তা এমন পর্যায়হানাত পৌঁছেগা, এহান আমার সমাজর ডাঙর ব্যাধি আহান অসে। আমি নিজরে কম্পারেটিভ স্টাডি না করিয়া, এগো যে আমার তাই লাগতই বা এহান পানা লাগতই, এহানলো নেতা মন্ত্রী এতাও হুদ্দা ছেলেখেলা করতারা, হুদ্দা হপন দেহইতারা দীর্ঘ বহু বছর ধরিয়া। আর ইদানিং তারা তো খেলাহান জমেসে। এমনকি নাংহান কারাকারিরও, কুঙ্গয়ান তাঙাই এহানলো কারাকারি চলছে। কিন্তু ব্যক্তিগতভাবে আমি স্টাডি যদি করিয়ার, কম্পারেটিভ স্টাডি করিয়ার, আদৌ সিওবিসি এহান আমারকা কতটি গুরুত্বপূর্ণ। আমি কাদাবারার ত্রিপুরার লগে তুলনা করলে আমি কতিহান, তানু সিওবিসি পেয়া আগুয়াসি, ওহান আকু স্টাডি করি কি? কিহান অসিতা? আমি হাইহান স্টেটে আমি ওবিসি পাসি, ওহানো যেতা সুযোগ সুবিধা ওতা আমি পেয়া যাই। সেন্ট্রালে না পেলাং হানতে কিহান অইল থাং? আমি জেনারেল ক্যাটেগরির যেবাকা সেন্ট্রাল সার্ভিস, ওবাকা জেনারেল ক্যাটেগরিতে অ্যাপ্লাই করিয়ার, করে পারিয়ার না। করিয়া ইকোনোমিক উইকার সেকশন, ইডাব্লিউএস, ও কোটাগত সুবিধা পানা পারিয়ার। ঔগর ঔগদে খানি আহান ধাবিত অইক। ইকোনমিক উইকার সেকশনে আরকউ সুযোগ সুবিধা পানার ব্যবস্থা আছে জেনারেল ক্যাটেগরি, EWS। আমি কিয়াকা এগত পড়িয়া থাইলাং। বিভিন্ন যেতা শিক্ষিত মানু সেন্ট্রাল সার্ভিস যেবাকা অ্যাপ্লাই করতারা, ঔপেই OBCর কোটাত অ্যাপ্লাই করতারা। হা, তানু নিজেরে চিন্তা না করতারা, বা ঔ জ্ঞানহান নেই থাং, আমি সেন্ট্রালে OBC নেই বা ঔপেই জেনারেল ক্যাটেগরি অ্যাপ্লাই করানি থকর। করে EWS, ইকোনমিক উইকার সেকশন উগত কোটাত আমি সুযোগ সুবিধা পানা পারি, আর ঔপেই EWS উগত করিয়া, উগত ডকুমেন্ট নিকালে আমি অ্যাপ্লাই করে পারি, আর ঔপেই আরকউ সুযোগ সুবিধা আছে। বিগত দিনে মোর অভিজ্ঞতা কতহানাত দেখলু তাই। এরে ভুল এহানর ফলে যে আমার মানু নিঙস আগো, আনরিজার্ভড ক্যাটেগরিতৌ সিলেকশন, তেইতে অ্যাপ্লাই করেসে তাই OBC ক্যাটেগরি। কিন্তু সেন্ট্রালে যেবাকা অ্যাপয়েন্টমেন্টর ইয়হান আরম্ভ অইল ঔপেই, নন ক্রিমি লেয়ার বা সেন্ট্রাল ইয়হান দেনা নোয়ারানির ফলে তেইর চাকরিহান রিজেক্ট অয়। কিন্তু এহান গার্জিয়ানর বা শৌর বিচক্ষণতা প্রয়োজন। আমিতে ঔ সেন্ট্রাল OBC না পরিসি তে কিয়াকা OBC কোটাত তুমি সেন্ট্রাল সার্ভিস এতা অ্যাপ্লাই করতে। তুমি জেনারেল ক্যাটেগরি করে ইকোনমিক উইকার সেকশন অ্যাপ্লাই করলে তে এহান নাইল। তেই জেনারেল ক্যাটেগরিত কোয়ালিফাইড অসে ইন্ডিয়ান ফুড কর্পোরেশন। কিন্তু এরে যে ইগনোরেন্স, এহানর ফলহান, তেই জেনারেল ক্যাটেগরিত সিলেকশন থাইয়াও, যেহেতু OBC কোটা অ্যাপ্লাই করেসে হান্তে OBCর যেতা সেন্ট্রাল OBCর নন ক্রিমি লেয়ার বা অন্যান্য যেতা সামগ্রী দেনা নোয়ারানির ফলে, সাবমিট করানি নোয়ারানির ফলে তেই অ্যাপয়েন্টমেন্টাত্ত বঞ্চিত অইল। এসাদে আমার মানু কতগো বহুত ঘটনা ঘটিয়া গেলগা। হান্তে এহানর কা দায়ী কুংগো? দায়ী অইতাই তানুর ইগনোরেন্স। শিক্ষিত সমাজর যেতাই আমি নিজেরে শিক্ষিত মাতিয়া তানুর ইগনোরেন্স অভাব। মি মোর গরর এক্সাম্পল আহান দিম। মোর গরর বেয়কগো মোর কাকা পুত। তাও না হারপিয়া অ্যাপ্লাইর সময় OBC ক্যাটেগরি অ্যাপ্লাই করেছিল রেলওয়েত। যেবাকা প্রিলিমিনারি প্রথম রাউন্ড রেজাল্টহান নিকুলিল রিটেনর ঔপেই তার সিলেকশন অইল। সিলেকশন অনার পিছেদে মোরে মাতল সাথে সাথে। মি তা মাতাতে সেন্ট্রাল নেই হান্তে মিতে অ্যাপ্লাই করে। মি লগালগ তার ঔহানরে নেক্সট এক্সামর আগে মি পিটিশন দিয়া এবং এফিডেভিট ডিক্লারেশন দেনা অইল যে মোরে জেনারেল ক্যাটেগরি ধরানি অক, আমি সেন্ট্রাল ইয়ত, আমি COBC আমি না পাসি হান্তে, আমারে জেনারেল ইয়ত তো দেনা ইয়হান অক, যেহেতু OBC আমার স্টেটে আছে, সেন্ট্রালে নেই হান্তে মোরে জেনারেল ক্যাটেগরি ধরানি অক। ঔ মতে তার নেক্সট এক্সাম উতা দিল এবং সিলেকশন ইয়া বর্তমানে অ্যাপয়েন্টমেন্টর কোনো বাধা না আছে। এপেই মোর মাতিলতা উদ্দেশ্যহান আকখান। নিজরে কোয়ালিটি গ্রোথ করিক এবং সাধারণভাবে। আর OBCর বা COBCর এ মোহত না থাইক। এহান আমার তা কিত্তাও নাকতই। আমার তা এ ক্যাটেগরিগত এমন কম্পিটিশন ও জেনারেলর সমান অইয়া আহে। আমি COBC লো আর না লৌদিক, আর এ বিষয়হান, এহান কুম্বাকা অইতই কোনোগো মাতে নোয়ারতাই, এহান লো আমার জাতরে রাজনীতি আহান না চলক, বারো এগর পিঠি থুদ্দা পড়িয়া না থাইক। শৌরে জ্ঞানহান দিক, আমার তা সেন্ট্রালে নেই হান্তে, যেবাকা সেন্ট্রাল সার্ভিস অ্যাপ্লাই করতে ঔপেই জেনারেল ক্যাটেগরিত অ্যাপ্লাই করিক এবং ইকোনমিক উইকার সেকশন ঔগর ক্যাটেগরিগত পড়ানির ক্রাইটেরিয়া কতহান থার ইনকামর, ঔ ক্যাটেগরির ঔহানি পূর্ণ করিয়া সেন্ট্রাল সার্ভিস লইবে। ধন্যবাদ।